Her günä ekmek. Susuz olan gelsin, hem kim isteer yaşamak suyu, parasız alsın. Apokalipsis kiyadı, 22-nci baş, 17-nci er. Burdan su içilmäz. Bölä sakındırmaklar çok kerä var nasıl görmää sızıntıların yanında ya da pınarların yanında. O yazı açıklêêr, ani suyun içindä var türlü işlär, angıları alêr insanın saalıını, herliim o içärsä bu sudan. Hep bölä sakındırmaklar bizä verer Allah türlü sızıntılar için bu dünnedä, angılarını aarêêr insannar, ki geçirsinnär ruh susuzluunu. Yazılar, romannar, filmlär, oyuncaklar, hiçbiri bu sızıntılardan uslandıramêêr susuzluu insanın canında. Prorok Yeremiya bu uur için deer, ki kırık pınarlar suyu içlerindä tutamêêrlar. Yeremiya kiyadı, 2-nci baş, 13-üncü er. Su, angısını bizä teklif eder bu dünnä, hem durgudamêêr bizim susuzluumuzu, hem dä taa zehirleer içimizi, zerä kendisi dolu kirlän hem zehirlän. Ama Allah sade demeer: içmeyin bu sudan, ama O teklif eder bu kirli suyun erinä pak su, yaşamak suyu, angısı ilaçlêêr canını hem halizdän durgudêr susuzluu. Sesirgenin Hristosun teklifinä: Kim susandı, gel Bana da iç. Evangeliya İoannadan 7-nci baş, 37-nci er. Ne kadar da savaşmasanız dünnenin suyunnan doldurmaa içinizi, hep etişmeyecek o sular. Hristos dedi bölä: Herkezi, kim içecek bu suyu, isteyecek genä içmää. Ama kim içecek o sudan, angısını vererim Bän, o bir taa susanmayacek diveç. Evangeliya İoannadan 4-üncü baş, 13-üncü, 14-üncü erlär.